Provincia Aroma, municipio Sica Sica markata yatiyakipuniñani. Kunjamatixa irpirinakaxa, municipio irpirinakax sawayapxaraki. Aka municipionxa salud, educación, ukhamaraki uma uka phuqt'awinakansa chillqtawinakaxa utjawayiti janicha, ukanaka qhanañcht'aña. Provincia Aroma, municipio de Sica Sica Aymara markaxa, cuna de caciques revolucionarios Túpac Katari, ukhamaraki Zárate Willka achachilanakana uñt'atarakiwa. Yamakisa aka markanxa kunaymani irnaqawinakampiwa jakasipxaraki, sañani lechería, ganadería, uka kikipa agricultura juyra achuwinakampisa. Trabajt'askapxapakta cuestión de productivo, ¿no? Mejoramiento de papa, ch'uqi tuqit mejoraskapxarakta, ukharusti animal tuqitxa, ovejitanaka, vaquitanakxa, mejoramiento de forraje luraskapxarakta. Walter Maizo Alandia, alcalde irpirixa, ukhamaraki consejo irpirinakampisa irnaqt'asipkarakiwa, umaxa taqiniru purt'añapataki, educación yatiqaña utanakaruxa ch'amancht'asaraki, ukhamaraki salud tuqitsa irnaqt'ataskarakiwa jach'a hospital lurt'ayasaxa kunaymani especialidad qullayañanaka purt'añapatakixa, aka utanakasti lurt'atarakiniwa Sica Sica, Konani markanakanxa salud familiar comunitaria intercultural kamachirjama phuqt'asaxa. Sica Sicanxa, iñjanipasmaxa, lurkaptpi. Lurkaptxa, yaqa centro, nayra centro ladpita lurkaptxa. Uka centroxa proyectatawa para los traumatología, ukan sentido lurkaptxa. Proyectxa, kunatsa, porque thakichixay, aka thakinxa accidente yaqhipa jila partpasi, wilkiraki, chukiraki, yaqhipa thaqhatasxapxi, casi es accidente de tránsito, jila parte. Cultura turística tuqitxa, ukhamarakiwa irnaqt'ataskarakitapa, laqacht'añataki, iglesia colonial, chullpares de Culli Culli, junt'umanakay juk'ampinakampixa, yamakisa festival thuqt'awi phust'awinakasa apasirakitapawa jani sarawinakaxa chhaqhañapatakixa.